Hello guys, tuni hi Bi facial day ma offer a mun tin. Ehe, Get in Lamka. Get in Lamka te salon ahi. Tuni hi first time di ma loi. Amau a la me, amau salon ahi. First time di na hi. Tung tau a. A neipa hile a la kilek lai tak e he aw. Vitamin facial 2500. Most expensive. Conference chu, ha vak sit set a mang de tai la ma cha hi. Thumbs up a la loi. Oh, kei bang. Ken le ka ak de maw. Oh, okay. A customer nu hile, thingpi vak dawnsak phot i ti. Lo ngen ti hoi ta cha nai deu ing la. Nal hot. Ke leng a ka ol a. Bi le kisa zo ta. Bi le kisa zo hen hun ta. Ka mit le neu a. Ei ha, Bi, oi, ha loi, nal ta lo ta. Sam le sawp pi ku. Kipak thung gen a la. Kipak ma ma. Zik chu. Ma pa la ho hi le u kha sek lo. Ni doi sa na sa zik a. Ma u le ka nervous. Ka sam hoi le sawp le u maw. Ei chei ti te ho le thi ma ma a, fel ma ma a, pha ma ma a, a hoi ma ma. Kipak. Zing le le International Women's Day hina tu ton in amau Get in Lamka te hin numei zosia nuam ta pau, sam tan free. Hi zing numei zosia kha chi thei sin a kit le le Get in Lamka te hi la zun a. Nuam a numei a sung le le nuam a, a mi te le a phau a, a thi u. Chei ti gen thei. Tu lai tak ahi keu ka la sak u. E kha le ei play pi ku ma keu. Thei tu hoi ka sa ma ma ta. A la zun sau sau un. Hoi ka sa ta lo pau thei ta lo. Tu Bi a kipak gual ahi, la kipak u chi tu ei le i tak. Get in Lamka Beauty Salon hi a la zun siu siu leu chun kipak tak ah pawt di la hiu, mêl hoi tak ah ma. Kipak le kipak ding, mêl le mêl hoi di. A staff te ho hiu a, zia fel thei ma ma, zia ngun nungak fel tak tak te hiu a. Hi lam ahi, a customer u hile mi mai mai hilo, mi gun tak khat. Ehe, style le nal khop mai a. Ehe, a reception lam ahi. Hello guys, tu hi kei hi u lo sa sa maw. Ei man to mu ka sam ei kai sang piak u ka ning e. Tak tak in. Loinu'n facial tawh sam a sawp zaw in kei le sam ei kai zang piak u a. Hun nunung lam a pâk bang hung lun thak ti deu dan kei hi kei hi. A phat dan u hi u lo sa sa kaisak ui chu mai le. Nal hiu e. Loinu le nal ta ma ma ding a. Ma hi. Lo ka lo in suk e. Tek tai. Ka nal khop mai a, kei le ka nal khop. Ui, ka nak bek a lai, ka nal khop mai. A leng zin zen zing ta. Aw Jesu, ka loinu hoi ta lui, kei ka ning kit a. Tuni hin Get In Lamka Beauty Salon ah ka va vâk lut u. Offer hoi tak mai ei piu a, ka samteu nal tak in ei chei piak u, chuleh sawp le ei sawp piak bawk u. Amau chung in a bik tak mai in kipâk thu ka gen u, Pathian in le tam tak in malsawm intin, a salon uh mi tam takte â ding ah malsawmna tuntu ahi to zel theina ding un doisakna le ka lân bawk u ahi. Chuleh kei â chau hilo in, ka loinu â le sam a sawp piak u, chuleh a samte kaizan piak u. Ka kipâk ma ma zing u, zia kha kipâk thu genna lam hi ti. Amau a salon uh hi Apollo veng ah a um a, nidang ah Airtel office opposite chet kha ahi. Va zuan siau siau ah, va dawr ah, mêl hoi tak leh kipâk tak ah hung pawt chiat ding un doisakna le ka hung lân bawk u. Zing March tarik 8, kum 2024, International Women's Day ahina tawh kiton in numei zosia ku hitaleh a neu a pat a lian pen tiang in sam la va kitansak thei u ei chu, a thawn ah hung tanpiak ding ahiu, va zuan sau sau chiat hitiu.